Sebelum menonton, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis, gratis, gratis. Iya dah. Au di rawi? Mada ne'e ngepe lindu e, ede rawi. Lindu ta be wali? Tolo Bonggo di rawi ni. Ini wara santai kai lindu, ni nama langa nggala Baba re. De mai ta di rawi lagi. Mai. De, mai. Ito? Mai. Mari. Ede eli sa'e. Ni, Pak. De, ira. Nah. De, nggomi ake ka ma rembe au tu? Ira. Tahu, ira rembe, kau na susu mencau. Yoi. Yoi. Sa'e, ira sa'e, ira sa'e. Ira sa'e, ira ande oli weki. Ira, itu sa'e, ira. Itu sa'e, ira. Itu sama. Pili jar roka, Allah. Sama rembe na enda edi. Ira, mau si rembe ndai. Tahu. Ira, mai, mai. Wa'u sarana, wa'u sarana. Nggomi. Rembe ai. Nah, itu tuh. Ira. Jangan kena kipas itu. Kena kipas. Nah, lampa, lampa. Iya. Sana nahu, sana nahu. Ta be si ngepe kai lindu, be? Ede ni sa'e, ni. Ni, Pak. Oh, lihat sih. Iya. Ngara ne ade na lindu. Mana, mana? Mada kurang ra au, ngara ngaha. Gede, no? Gede, gede. Ngaling kami. Ade di baju, kalau kira ndai ka? Bang, naik mana, Bang? Kalau kira sebatu, tapi Ketemu cara ke putih. Udah pulang. Boy, bingung mau ketemu ini mah. Kalau di mana ini betul? Nah. Betul, weki di tarik. Mai kare mada, mai bakter, to'i pe sama nae sama, mada ma ndai de. Mai bakter yang tuh. De wati jani are. Nggahi da, nggahi mboto lindu lo. Mboto kan lindu. Mboto lindu. Masih lagi. De ita pala lone ita sa'e. Mbali ma di dana tere na lone ita e. De nggomi lone ita, ambi ita. Idoi. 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 No. Ita. Ambi. Idoi ya lagi. Idoi. Ngoi metu. Ngoi metu. No, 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 no. De cou si ma ngango da nahu nga maru? Loa na ngango. Woi! Loa ma ncango ma doho ta dare. De au, be si haju di fou kai ana doho e? Woi! Tio mi sire nahu maru re. Nggomi doho to'i ya doho ake. Nggomi doho to'i ya. Nggomi doho ake. Nahu maki rawi tolo. Nahu mu ta si haru de a rawi nahu e. Bodo aku kau, pengen tolong aku re. Mai ta ra. Are, nahu ma eksekusi nggomi. Nggomi doho e. Nahu ma bou-bou rawi si tolo ami de. Toto ta ke nggomi. Laina mada, laina mada. Laina mada apa? Laina mada. E, poda nggomi doho ake. Nahu bou-bou rawi, pila juta mpoi piti. Topu wara lelo tolo nahu e. Iyo, laina mada. Mada ake, Aba, ulu maha. Laina mada au, au rawi nggomi doho? Nahu ma maru, kurang ajar nggomi doho ma toto'i e. Maki rawi tolo ana doho e, hina ba liro pana ura. Nami petani wancu ncoki di iu mu. Nggomi doho ana doho ba de kara-kara ne'e ba. Iya dah. Eda mu sakali wali rawi nggomi doho ake, dompo mu mena rima ra edi. Nggomi doho ake ti wa'u di ngoa ra tei. Iyo, wati da, Ba e. Sabune ne'e ngoa ra tei ba nahu. Wati da. Ngoa ra tei ba ina ra ama ana doho toto'i ake doho e. Ta be di rumpa kai ina ra ama? Wati hanu, wati ka bentuk. Kombi wati wa ana doho ntau ina ra ama mena. Iyo, wati Ba e, yang penting buat tidak mampu ya. Idoi. Ya Allah, ya. Ya, tolong. Tolong, tolong. Iya, iya, iya. Tunggu doho ke. Ah, woi, kurang ajar. Kurang ajar doho ke. Semoga terhibur dengan video kami. Dukung terus ya, teman-teman, dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Dan tunggu lagi video kami yang lain-lain. Jangan lupa tekan loncengnya supaya nggak ketinggalan. Dadah, assalamualaikum.